หล่าเอ้ย เจ้าโชคดีแล้วตั๊ว ที่มีพ่อมีแม่อยู่นำ ยามมีเงินมีคำแล้ว มีหน้าที่การงานที่ดี มีฐานะที่ดีแล้ว ให้ตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ของเฮาเด้อหล่า หล่าเอ้ย เจ้าบ่ตอบแทนตอนนี้ เจ้าสิไปตอบแทนตอนใด เจ้าเห็นคนอื่นบ่ พ่อเขาก็บ่มี แม่เขาก็บ่มี เขาคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ปานใด มีของกินดีๆ อยากให้พ่อให้แม่กิน เขา ก็ซื้อไปให้พ่อให้แม่กินบ่ได้ เพราะหยัง เพราะพ่อแม่เขาบ่อยู่นำแล้ว หล่าเอ้ย เจ้าเป็นผู้โชคดีแล้วที่มีพ่อมีแม่ ให้เจ้าหาโอกาสหาเวลาบูชาคุณตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ซะ หล่าเอ้ย เจ้ากราบตีนพ่อกราบตีนแม่ เจ้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงผู้มีพระคุณเนี่ย มันบ่เสียศักดิ์ศรีดอกหล่า มันมีแต่บุญ บุญนี่ละสิค้ำสิหนุนสิชูฐานะเจ้า การเงินการคำเจ้าให้เจริญรุ่งเรืองเอง บุญคุณที่เจ้าได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ มันสุดที่จะพรรณนา หาแนวอื่นมาเปรียบมาซ่าบ่ได้ ยามเจ้ามีเงินมีคำ จงดูแล จงตอบแทนพ่อแม่ของเฮา บ่แม่นแต่พ่อแต่แม่เท่านั้นเด้หล่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลใดที่เลี้ยงดู นั่นคือผู้มีพระคุณอันสูงสุด นอกจากพ่อนอกจากแม่แล้ว ผู้ที่เลี้ยงเฮา ผู้ที่ให้ความอุปถัมภ์อุปการะแก่เฮาทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นละ คือผู้มีพระคุณ ให้เจ้าหาโอกาสหาเวลาไปตอบแทนเพิ่นให้ได้ หล่าเอ้ย เจ้าบ่ตอบแทนเพิ่นตอนนี้ เจ้าสิไปตอบแทนตอนใด อีกจักหน่อย เพิ่นกะสิอยู่นำเฮาได้โดนปานใด เจ้าอย่าได้มีคำว่า โอ้ย เนาะ ใครสะเฮ็ดสะเนาะ โอ้ยเนาะ ใครสะทำสะเนาะ แล้วเจ้าสิมาเสียใจทีหลังเด้หล่า เพราะฉะนั้นการบูชาพ่อแม่ การตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ หล่าเอ้ย มีเงินก็แบ่งให้เพิ่นใช้ มีแนวกิน แซ่บๆ หล่าก็คิดฮอดเพิ่น ตะกี้เจ้าจำได้บ่ แม่ไปไฮ่กะหมกไข่มาหา แม่ไปนากะหมกปลามาป้อน แม่เลี้ยงม่อนกะอยู่ป่าสวนม่อน ได้แนวกินดี ได้หยังดี เพิ่นเตรียมไว้ให้ลูกให้เต้า ให้เฮาได้อยู่ได้กินบ่อึด บ่อยาก เพิ่นสิอดปานใดก็แล้วแต่ ว่าหาแต่เฮาได้กินอิ่มท้อง นั่นเพิ่นก็สุขใจ นั่นเพิ่นก็มีความสุขทางใจ หล่าเอ้ย บัดนี้เป็นโอกาสที่ดีของลูกของเต้าแล้ว หาโอกาสหาเวลา มอบความสุขให้พ่อให้แม่ หล่าเอ้ย มีแนวกินดีๆ เจ้าเคยซื้อให้พ่อให้แม่กินบ่ ยามมีเงินมีคำ เจ้าเคยแบ่งเงินแบ่งคำให้พ่อให้แม่เจ้าบ่ หล่าเอ้ย เฮ็ดกับพ่อกับแม่บ่มีทางเสียหายดอก มีแต่สิได้กับได้ อานิสงส์การเฮ็ดกับพ่อกับแม่เนี่ย สิมีแต่เฮ็ดให้เพิ่มพูน บ่เป็นตามีก็มี มีความสุขในครอบครัว เฮ็ดหยังทำหยัง กิจการหยังมันกะมื่นกะม่อนไปหมด เพราะหยัง เพราะอานิสงส์การทำดีกับบิดามารดา ผู้ใดเฮ็ดดีกับบิดามารดานั่นละ ย่อมเป็นผู้เจริญในชีวิตของตน พระพุทธเจ้าตรัสเลยว่า ยอดของคนดีคือคนที่มีความกตัญญูกตเวที ถึงฐานะครอบครัวบ่ร่ำรวย แต่พ่อแม่ได้ลูกที่มีความกตัญญูกตเวที เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ นี่ละ คือคุณค่าของพ่อของแม่ คือความปลาบปลื้มใจของพ่อของแม่ที่ดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นจงเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวที เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงบิดามารดาเด้อหล่าเด้อ